Dat 15-Daler-Schüsken von Heinrich Füser. Es 'ne Kattenstölpe von Baas Siede stonn de Hiemel över 't Mönsterland. De Sunne harr sik den ganzen Morn in de Wallhiegen utresst. Se harr de Berkenbeime opwärmt un was in 't Heidkrut kropen. En Rüök hong in de Lucht, bi den wor den Menschken dat Wams to knapp. Hauch baven flaug 'ne Schwecht Krunekran op Meddag an. De Spinnkoppelfiärm wassen an 't Trecken. Echter de Hiegen glummen de Kartoffelfüer. Et knitterde, tiesede un knallde. Dat Ruut was soor, dat Unkruut gröön un de Rauk kneep in de Augen. De Jagd op Trieshöhner was open. De Köster hong an 'n Strang un klepperde Meddag. Dor trocken de Jäger los. De Regierungsraat Drümelmann was met von de Partie. De konn schworens beter met Bliefeder un Pennholder ferrig weern es met 'n Püster. Aver he was 'n netten un gemeinen Menschken. Nu was et dat eerste Mal, dat de Herr Raat friepöstig met 'n Püster dör de Gegend leip, denn bi de Prüßen was he Summersoldat west un harr bloß op 'n Stand 'n paar Mal Damp maket. 'ne Kiäde Höhner streek wat siege af. Drümelmann holl drop. He harr aver nich seihn, dat Kathrin Klutenbückes an 'n Enn von 'n Kamp an Kartuffelkleien was. De Höhner follen in de neigste Runkelstück in, men Kathrin harr 'n paar Schrottkörn in 't Echterpand kregen. Se gaff sik an Schreien un an Spörten, es wenn ehr de ganze Ladung drapen herr. Eerst es Drümelmann ehr verklörde, dat he in de Haftpflicht wöör un dat Malöör anmelden wull, beruhige sik de Frau. Na veer Weken kreeg Kathrin 15 blanke Dalers daför, dat se so'n bietken anbliet was. „Nee, nee“, sagg se, „dat mott man wirklich seggen. Dat is anständig, dat is nobel. Dor sin ik guot met tefreer.“ Se wull sik auk nix naküren laten un gaff Drümelmann to Wiehnachten so'n Suppenhöhnken es Präsent. Dat Dier harr schworens Kalkbene, 'n blunten Kamm un was auk in 't Fröhjohr al wat krükelig west, aver een Gefall is den annern wat weert. Kortaf, de beiden göngen es guode Frönde uteneene. In neisten Herbst, et was auk dütmal Höhnerjagd, drapp Kathrin den Drümelmann wier. „Guden Dag, Herr Regierungsraat“, baut se em Dagestiet. „Wo is et denn düt Johr met so'n klein 15-Daler-Schüsken? Wat use Öllste, de Siska is, de will wannes hieraden, un dor können wi dat Geld jüst guot bruken.“ Moderleive geiht över alle Leive. Aver dat 'ne Moder sik för de Dochter sall met Schroot begahn laten, dat steiht nörgens schreven.